Corinthmei tuang lam hei ni, mpeyna arimei, Jisu Khrista guang mak tu tau ruina kumna, mpeyna daina dai thauna bammei city e twna sa, kalam ka tei tina thu ani, kum the ba, tu kumhmei mansei nunc cho twmei tei ni thaymei ta, thay reymei ni nuh ang tuang. Kumna 146 BC zang gay khou hei kumna, Rommei nunc rui, mi hei Greekmei tuang city tu bi za e, mi cho tiki Rommei ruina conquer swna kumna, katuang kaidai guay ta te sw kasi karauhloumei ganv na kan e tu e. Mi cho tiki BC 46 zang gay khou thu, Julius Caesar ta bammeipu ruina mi tuang city ta kasiamh dat lana, mi hei Rommei pza the, Rommei gay thang rui sinna mi ganv khou tei kumna, sinloumei ganv the tu e, 46 BC gay khou kumna, mi tuang bam ta dui daeng the, samudru daeng the, kumna Colossae the, kumna Ephesian the, kumna, Achaia tu bammei kaguay tei mi daeng khou tei lungcna kumna, Rome tuang, Rommei tuang province timei thu kumna, lungc kuayna kumna bam the, city dat daihmei rana the kumna, Colossae tang ni, Ephesus tang ni, ana kha Corinthmei ni kumna business tei kumna alamna bam tuang the. Kumna mei ni na Greekmei, Jewsmei kum kumhmei guay hei kariu the. Hei na ram mak ge Egyptmei ni, tabui bui dang biam sw the, mpeyna jati hei na Asia, aniu kumhmei mansei nunc guay ni ni kumna, mpeyna business centre twmei thu kumna kariumei bam the, commercial supremacy, so super commercial bam hei kumna, phauhmei bam the twna sa e. Kumna kaniw tuang population pang tei mixed congregation ni the, gaymaimei hei Rommei nunc, Greekmei nunc, Jewsmei nunc pang the. Hei pang khou tei mansei kazat gayna bammei ka, mi tuang background khou tei zauc pi the, khat re, jahaz dat datmei kasiamhmei bam e tu e, Corinthmei bam khou. Kum twna rih sw khang jahaz ni kasiamhmei bam e tu e. Argo tw bammei, hi hei phauh hak e tu e ganv khou tei. Kum twna rih khou kumna sw tana bam maeng tini kumna picture khou how e. Ni phone khou za ki how puni. Kumna kasiamhmei bam e, kum twna mansei pang hei rihmei nina gay kan the, Jisu Khrista ta swluai khang tiipatmei ta Rommei bangc khou ding cho. Rommei nunc hei kumhmei tuang mansei hei rih tatmei nunc pi za the Rommei nunc e. Kum twna hei tuang bam khou tei Rommei gay tim thu hi ni kasiamhna ni, kumna phauhna bammei bam akhat re twna ni kum sa e. Kum twna mi bam khou tei ex-soldier, rihmei, arihmei pang pension ta kamei kummei ni rihmei mpeyna lungcloumei bam e tu e. Kumna philosopher, ningtingmei nunc ta Greekmei nunc hei researchmei nunc, scholar khatni researchmei nunc pang twmei nu, Greekmei lungc timei ho philosopher azuh ni nai e tu e. Merchant, business swmei khou, languan landanmei khou kauhmei, mahajon nunc aniu kumhmei khou tei ni lungc bammei nunc e tu e. Kumna sailor, kaniw tei dui daeng timei thu jahaz thoumei, thoumei ni, pilot kummei, sailor kumhmei pang ta ni gayna bam the tu e. Kumna bank ni gay nganv bam e tu e. Tau aniu ganv khou mutia kumhmei hei ni, na kha khang, siamruai swlou khang lungc gaymei ni bam tim thu bank ni gayna naimei bam the. Kumna freedman twmei thu bank khou rui rilou dat twna bammei ni mpeyna naimei bam the tu e. Bam gaymei bam, lungc gaymei, syan phamhmei bam. Kum timei thu tuzangmei ni phamh the, kumna jati ni gay the, ravchap ni gay the, culture, karamh karamhmei tuang culture ni gay the tu e. Kum timei thu mi bam khou tei kariu karo Christianmei ni kumna, tu kariu ni kumna, kariu karona kumna nduakmei mei bam timei thu, mpeyna Christianmei ni nai, non-Christian ni gay nganv gay thangc rui tu bam timei thu, mi bam khou bammei nunc ta tei khailiak khou tanukmei kandih twna ni ni thay nuhmei hei, tanukmei kandih, city tu ti thu, Corinth tamei gayna makumh para rap the tu e. Heikumhmei tuang society kumhmei bam khou tei kaniw hei mansei gay timei thu kumna, katuang katuang self style khou di bam the kumna, hei tuang kandih khou bammei Greekmei rui the, Greekmei tuang riak thu, heikum nina de twmei tei baenglou ti makmei din thu kumna, ningmei khou tei kumna sw ni nimei thiak tei kumna sw twna the twna ni kum sa e. Kumna Rommei rui the, Rommei rui baenglou ni tuang, kumna sw ki Romanmei tuang thiak thu kaniw kumna enjoy swmei ruina kaniw tuang kahawmei tina kum takai bam tuang khang the ta ning sa e. Kumna mi tuang, mi tuang Corinth khou tei church nai the. Kumna church nai di, church hei, church ling paimeipu lungning thu akum bo tiki, it is composed ni, kariu ro labang ni the, lungcgaymei the de, kum kariuna bammei zaeng khou kariuna bam sini, one feeling akhatna swna ni, meic guayna chamra ramna ni bam nina de twna church ling paimeipu, Jisu Khrista tuang lungning kummeipu ta rui thu kumna ling patlou the. Kummei chut ki bang ni nai, kathai kauhmei ni nai, noble, kumna guangc tuang riang kummei ni lung bam kum timei thu kaniw khou mpeyna problem tei nai e twna sa e. Problem panguh hei mi tuang Bible bam khou khaklanglou e. Reyna khou chapter 1 to 4 hei division, church khou lagaymei ni, athu Paulmei de kumna pri ro bammei nunc rui sw ding cho, athu Apollomei de, kumna Paul ruina gospel ding guang the, Apollo ruina Corinthianmei ta zauc the, kumna Peter ni ding guang the, kumna ding guang guangmeipu khou rui bumaengh mpeyna ni khwan guang timei thu, katuang lou lou loumei tei gaymei de twna kumna khaklangmei zauc tei ni kumna ni how the tu e. Kumna athu Khristamei de twmei nai ni, Khrista lam thay thukmei nunc rui thu, athu Khristamei de twmei nai kumna leader twmei lam khou ni kumna crisis hei na la khang the. Kumna chapter 1 to 4 hei kumna division lam khou the. Kumna lam lam guayna khou athu details swna sw sw mak ke, samlapna kaniw rui hymei khou tei ni kumna tiningtowlou da tuang the. Kumna leader sw nimei ni, meic daihmei, meic saekmei, nagay timei thu, kaniw rui phungc nina de tu kummei ni kummei ganv khou thu, leader khat thu mi mansei tuang simrui swmei, as a servant ni, bang thiak kumna kai nganvmei khou nganvna sw ngammei mansei rui leader sw nina de twmei tuang lam khou ni dinc de tu e. Num 5, chapter 5 rui 7 phauhmei khou hei kariu karoumei congregation twmei thu, theiliak simei tei church khou ni member pang khou ni nai e tu e. Hei guay tei kaniw rui ningmei thu, we are free in Christ ni. Khrista khou aniu ta thu free di the twmei ta lou kadat de ni. Pa khou rui aniu ta free sw a tu ke kaniw ho, kumna lungcham sw nuh the twmei tei, Ravguangc lat tei lou kadatna kumna tanuh bammei ni nai tu e. Kum twna mixed congregation twna the khou ta, ravchap baihmei ni nai twna ni, kumna riulou kan the, hei guay ta tei Paul rui swn than khang kumna dincloumei tuang the. Chapter 8 khou ruina verse 10 phau ta ruina tu zangmei tuang lam khou kene kalou sa kam tei kumna mixed congregation twna kumna kaniw hei asei akai hang, zau zangmeipu kai hang tamei ganv khou ni asei akai party khou guanglou o ni. Kumna tu kaluan zang kaluan ta bammei ganv khou thu, thowkumhmei Jews mei, Orthodox mei, ravningthungmei nunc thu, aniu tei hei kummei Christian lam sw, Ravmaengc tuang kuak khou ni tu ni, kumna darkha di ni, Ravguangc tuang ni, kuakpaeng khou ni tu twmei bam tei sa bammei ta Orthodox swmei nunc guay rui thu kumna zauc bam tuang the. Kumna Paul rui thu, nang ta zauc bammei nai tu thu ni, nang dungc bammei nang ta, nang langkingna lwm khang chamdanv bammei nunc zaeng khang tei, nang zianna tu ni sina tulou tariu twna ni, Paul ruina kum samei tuang e. Kumna chapter 1 khou tu ruina hei ti mpeyna nai de tiki thu, hei ti thu ni, kalang kalangna ai san twna church, 11 khou rui 14 phau khou tu thu church khou kapat gayna tiilou e tu. Chapter 1 khou pou kai the ni, Corinthian hei mpeyna thui the bammei church tu. Chapter 1 tei ni reymei tuang khou tei pou kai bam ganv khou, Paul rui sa tuanna sw bammei tei kaniw ramlum tei paan dahlou kan e. Kahakmei church, church e, bumaengc kapat ni gayna lou tawmei tuang church e. Kum twna Paul rui sa e, church khou bammei thu mei pum kum tuang the. Pi tuang function bai, mik tuang function bai, nukuan function bai ni, administration hei kumna bai baina, kumna tiina swnimei tuang de twmei tei Paul rui dinc thalou tuang the. Kumna chapter 15 to 16 hei ruina the resurrection lam khou lagay tuang ni. Kumna Jews mei ni scribe twmei pang hei ringcthaumei mak ge twmei kaniw tuang belief na. Kumna heikumhmei pang ni Christian sw gut bam ganv khou mi tuang church khou tei ni, kumna lwmmei cham bam sini kumna katuang katuang background tei scribe swna gut timei thu ni. Kumna hei tu Jisu Khrista ringcthaumei lam na, thai sui tima, mature sw tima nga tu the kumna, ta aniu sa sui ni na khanung mature sw makmei church tina twna ni introduction khou ta kumna salou kan the. Kum tibi zaeng khou rui kum the, kum chulki Paul thu, we do believe for resurrection. Aniu rui lwmmei thu ringcthau dat khang de twna ni dinmei tuang.